ناو خودای گەورە و مهرەبان. تەماشاکەرەیل عەزیز کەناڵ ئاسمانی ئشراق، ئەی وەختدانە و گشت وەختدان وە خێر. فرە خوەشحاڵم جارێگ تر یەکەو گرتم وەلدان تاگەر باس ژیانی ملەتەگەمان بکەیم وەرجە، یعنی، 70 80 ساڵیگ و دوای ئەوەیش تا بزانیمن ئێ ملەتمانە، ئێ عەشایرمانە لە هەردوو جەوەڵەیل زاگرۆس. بزانم حەیاتیان چوی بیە، چوی روزگاریان بیە و حەیات اقتصادیان یاگەر چوی معیشەت کردنە. وەرجە گشت چشتێ بایمنە باس بکەیمن. هەردوو رویەگەی زاگرۆس، یعنی، ئەو شارەیلمانە کەفتنەسە پشتکو، یا ئەی شارەیلیشە کەفتنەسە پێشکو، یعنی، هانە ئەی دیم شارەگە، یعنی، عایدن وە عێراق، ئەوانە عایدن وە ئێران. مە وەتیمن ئەی عێراق و ئێرانە، ئەوسا هن تەوزیعیان کرد، بە معاهدە سایکس بیکۆ و بەشیان کرد و لۆزانیش هات گشتێ حکوومەتەگە، على اساس ئێ منطقە، منطقەی کورد بوی، دواخریش لە سیڤەر موافقە بوی، لە لۆزان شیواننێ، فە ئێ حدودە بی بینیان، ئێ وڵاتە بەش بوی، وەنە خوەی یەک وڵاتە، وڵاتی خوەمانە گشتێ. ئەگەر ئەو دیمە، ئەگەر ئەی دیمە. ئیمە وڵات کوردە یە گشتێ. مهم، ئیمە ئەگەر بچیمە بان ژیان اقتصادی، یعنی ئابووری ئەو دیم، تەماشا کەیم ئەو وڵاتە گشتێ جەوەڵە و گشتێ جەوەڵەیل سەختیگە و زراعەیانیش کەمە. زیاتر مردمیان، مردم ئەو وڵاتە مەشغول بین وە حمایەت کردن حیوانات. کاوڕ و پەس و پۆڵا و ما و چ داشتن و چە کردن، وەختێک مەتەلەن ئەیان فروشتن، یعنی حاصل داشتن، یعنی شیرە، پەنیرە، کەرەسە، بزان روینە، خوریە، هاوردن لە شار فروشتنێ، تاگەر وە پێ چشتێ تر بسینن محتاجن. ئەی دیمیش تقریبا نفس چشت. ئەگەر بایمنە بان وەضع روشنهویریان تماشا کەیم، یعنی، وە داخەوە ئەو وڵاتە گشت تا وەرجە 70 ساڵ، 60 70 ساڵ، 70 ساڵ، 80 ساڵ، یعنی مەدرەسەیگە تێ نەوی. جی چشتێکی نییە ئەتەریک بیشی وەڵا، یعنی، ئەتەری شتنەسە جیە و چشت ثقافیگە. سە بچی دەڕا ئەوروپا، بچی دەڕای وڵاتەیلە تماشا کەیت، یعنی، یەک بنایات جوانێگە، یەک شار و چشتێلیگە، ئاثارە مەنیگەسەو لیان. یعنی، مردم چن دویننێ، یعنی، ئەگەر وەرجە 100 ساڵ بنایە کریا، 200 ساڵ، تماشای چشتێ مهمیگە، چشت ئەهەمی. مە لێرە نە لەو دیم، نە لێ دیم، چشتێ مهمیگ دیار نییە. نە عثمانیەل چشت خێردارێ کردنە ڕامان، نە قاجاریەل لەو دیم چشتێ کردن. ئەبەد. ئێمە هەیە بی مردم گشتێن بین ناو، یعنی، نەخوەندەوار بین. خوەنینیش داشتن. لەو دیم ئەر خوەنین بی وە فارسی بی، لەی دیم ئەر خوەنین بی وە عەرەبی بی. و خوەنینیش چە بی؟ ملای بی، ئەگەر لە هەر ئاوایەک ملایگە تێ بی، دەرس مناڵێل دا، ئەگەر قورئان بی، جزء عەمە بی، چشتێلی بی، یعنی، خوەی حەتا ملاگەش خو، یعنی، لە جامعە تەخەرج نەکردی. هەم کەمی خوەنی و هاتوو و چوویەک هەم داشت، اطلاعات داشت، فە نیشت هنێ کرد، غرفە ئەکرد لە ماڵەگەی حجرێک، ئەرا نایە را خاطر یەک دەرس مناڵێل بێ. فە ئیمە ئەو وەختە، یعنی، حەقیقە مەردمە لە یەک تێریکیگ عیشەت کردن. یعنی، هیچ چشتێ لە دنیا نەفامستن نهائیەن. و حەیاتیان بردنە سەر، حەیات عادی چوی وەرجە 500 ساڵ، 1000 ساڵ، لێوا، یعنی، چشت بەسیتێ بی. بەس دوای وەگە مەتەلەن دەولە عوسمانی لە ناو چگ و ئەو وڵاتیشە تەغییر بی لە تێ و ولایات و چشتە نەمەن و نەمەن. کەمێک هن بیە تێ، یعنی ڕۆشنبیری بیە تێ و مردم، یعنی سە گەر بایمن وەل ئەی زمانە تماشا کەیم، یعنی سە فرە لە شوونەیل هەسە، جامعات ها تێ، یعنی دانشگاه ها تێ، کلیات ها تێ و مردم و معامل کردنە، ئیمە ئەوسا نە معاملە تێ بی نە چشتی. ئیسە گشتی، یان نە کریاگە، کار کریاگە، هن کریا، تەتەوریگ بیە لە منطقەگە. یان تەتەور اقتصادیگ بیە. ئەی دیمیش ئیمە وە داخەوە، ئەی دیم، ئیمە هەم تویش مەسایبی هاتیمن. یعنی، تەمام یەک چەند ساڵێک، یعنی، لە زەمان مەلەکیەو هاتن مەشاریع کردن، مەدرەسە کردن، هن کردن، یان لە شارەیلمان چوی بەدرە و جەسان بی و زرباطیە بیە، منەلی، خانەقین، ئەی شوونەیلە کارەیلی کریا. بەس دواخر تەماشا کەیمن ئیمە لە، یانێ لە یەک لە هەفتاگانەو، لە یەک وڵاتەگەمان بیشیم وەرەو نوا بچووگ، شارەیلمان تەعمیر بکریە، شارەیلمان خاس بکریە. لە هەفتاگانەو تویش موسیبەت گەورای هاتیمن، لە خاسەن 74ەو، خاسەن لە ئەی دیم زاگرۆس هاتن، کوردەگە تویش مشکلە گەورای هات، شارەگانمان تویش تەعریب هاتن. تەعریبە چە بی؟ کردن شارەگان گشتی کردنە عەرەب. یانێ چیدە، ئەگەر چیدە زەرباتیە یا چیدە بەدرە یا چیدە منەلی، یانێ لە منەلی کابراێگ بی، یانێ نیەتوام ناوی بیشم و مەردم گشتی زاننێ و ناسنێ، خوەی خەڵک منەلی بی، یانێ باوگ و باپیرێ خوەی منەلی بی. هات مەنع کرد مەردم کوردی قسە بکەن. ئێ بابە ڕا کوردی قسە نەکەن؟ یانێ ڕا، یانێ چەسە؟ یە خودا خەڵقی کردێ یە کوردە، وە خودا خەڵق کرد عەرەبە، وە خودا خەڵقی کردێ سینیە. ئیمەیش هەم ملەتیگیمن، ئیمەیش هەم تاریخی دیریمن، ئیمەیش هەم کەم نیمن. یانێ ئەگەر باید حساو کوردە بکەی تەقریبەن ئیسە 40-50 ملیۆن کورد هەسە لە عالەم، پەخشەو بینە لەیلا لەولا. ئیمە هاتن ئێ جارەکی ئێ تەعریبە کردن، عەشایرەگانمان گشتی شێوانن، دەریان کردن. ئیسە خاسەن لە خانەقین عەشایرەگان گشتی تەسفیر کریان و هاوردنیان ئەڕا، بردنیان ئەڕا ڕمادی، قسمێ بردنیان ئەڕا سامەڕە، قسمیان بردنیان ئەڕا ناسریە. یە یانێ کار گەوراێگ بی، یانێ کار خەتەرێگ بی. یانێ لە خانەقین یەک موەزەف نەمەن، یەک ئاوای خوەمان، ئاوای کورد نەمەن، ماعەدا بەس یەک ئاوای، ئاوای ئەرکەوازی مەنێ. وەیشە وەخاتر کی بی؟ وەخاتر جهود، خودا ڕەحمەتی بکەی، عەلی بەگ عیسا، یا وە جهود شەخسی خوەی و پیا مەعروفی بی و هن بی و هن داشت، یانێ ئێرادە داشت، وت من نیەدەرچیمن لە شارەگە، لە ئاوایەگەمان نیەدەرچیمن. یانە هەرچەن بردن ئاڵەم بردن نانە ئاوایەگە، هەم عەرەب بردن نانە تێ، ئەو نەدەرچێ و مەنن و پا کوتانە زەوە. یانی تاگەر خوەی، خودا ڕەحمەتی بکەێ، لە ساڵ 2000 یا تا 2001 ئەمر خودا کرد، وسە کوڕەگانیش و دوای وەیشە دی ڕژیم لە ناو چگ، فە وەضعەگە ئاڵشت بی، فە ئەو مەردمە گشتێ ئەوەک بی هاتنەو. لەکن مشکلەێ گەورا بی لە لامان ئیمە، یانی لە خاص منطقەێ خانەقینە، بەدرەسە یاگەر منەلیە. ئیمە مەردمەگە یانە هاتن، یانی مەنن لە ئاوایەگان، هاتن ڕا خوەیان ئاوایەگەر کەفتە دەسیان، زەو، یانی زەو خانەقین زەو زراعی خاسێگە، کەفتە دەسیان ڕا خوەیان، نیشتنە ئاوایەگانە ڕا خوەیان، هەرکە ئاوای چینە ماڵەگان، هەرکە لە ئاوایەگە ماڵ خاسی بێنی بی ڕا خوەیان بردنێ، نیشتن زراعە کردن و کەمیش نەوی. یانی ئەگەر بایمن حساب بکەیمن تقریبا لە 74 تا، یانی تاگەر 74، 75 تا 2003، یا وە حدود 40 ساڵ بی یانە لەو شارە مەنن، یانێ ئەو 35، تقریبا 40 ساڵ، 38 ساڵ لەوە، یانێ تەغییر گەورای بویە، یانێ کەم نییە، مدەگە کەم نییە. یانێ ئەوەگ 1 ساڵ عەمری بی بردنێ ڕا ڕمادی، وەختی هاتەو 38 ساڵ عەمریە، یانێ 1 ساڵەک و 38 ساڵەک و دوێمەن یانە بردنیان ڕا ئەو وڵاتە، دی فەلاحی نەکردن. فەلاحی نەکردن. هەم مەنن هەن، یانێ مەنن ڕا خوەی کار کردن، عەماڵە کردن، هن کردن، حیاتی وانیشی. وەڵا لە شار ڕۆمادیویانە، یانێ قۆمێلمانە، جەماعەی خۆمانە، گشتی لەوانە ڕازی بین، یانێ نانە و حەقیقە هنیان کردن، یانێ گردیانەو کردن و حمایەتیان کردن و نەشتن کەس تەعدا لیان بکەی و بالعکس دووسیانیش داشتن. و فرەیسە دریمن ئاڵ خانەقین لە قۆمەلە، لە عشرەتەن خانەقینە تەماشا کەیت، ژنانیان گشتی خەڵک ڕۆمادیە، ژن خوازین لە لیان بین بی. فە بەس هاتنەو، ئیجار هاتنەو ئەوان دەرچێن، عەرەبەیلە دەرچێن، یانە هاتنەسەو فەلاحی نیەزانن، یعنی زیاتریان فەلاحی نیەزانن. یعنی مثلا خوەی فەلاح بی، 30 ساڵ عمری بی و چێڕێ و ئیسا هاتەسەو 68 ساڵ عمری، یان دی توێن فەلاحی بکەی. و ئەی جیل تازەیشە گشتێ مەدرەسە بیە و کار بیە و کلیە بیە و نیەزام چە بی، ئەی چشتێریشە یانەیشە هەم یعنی سەریان نەوی. یعنی وضع اقتصادی فرە صعب بی لە لامان، خاصە جەماعەی خۆمان. و هەم یعنی سە تەماشا بکە خانەقین وەخت چم دونم تەماشام فرە لە زێوەگان بێسە ماڵ گشتی. دۆرگرد کارزە وەراوەرێ ئیلا پشت ئەرکەوازیە، پشت مەلعەبەگەسە خانە، وەلەو گشت شارەگان گەوراو بین، یانیشە گەوراو بین. فە ئێ فرە چشتێ لە یانە ضربە دا لە وضع اقتصادی مەردمەگە. فە تەماشای سە مەردم یانێ بێکاریە، خاس ئەگەر فەلاحی خاس بوو، مەردم کار کەن، ڕا خوەیان فەلاحن. ئیسە چوو ئەوروپا، یانێ فەلاح نێرن لە ئەوروپا، لە ئەمریکا فەلاح نییە، لە سین نییە، ڕا خوەیان کار کەن و هن کەن و هن کەن. وەرجە وەیشە ئیمە مشکلەی تر داشتیمن، ئەگەر لەو بەر بی زاگرۆس، ئەگەر لێ بەر، نظام ئقتاعی بی. یانێ ئقتاعیش، یانێ دەرەبەگ وەیشنە پێ وە کوردی خۆم، وە کوردی سۆرانی، یانە یانێ نظامیگ بی، ڕا خوەیان سەیتەرە کردوینە بان زێوێلەگە، هەر جەماعەیگ بوین، زێو خوەیان بی. فەلاحەگەیش کار کرد لە شۆکی تا ئێوارە و شەو و ڕووژ خوەی و عایلێ و ژن و مناڵێ، و دواخر تەماشاگەی هەر لەش رویت بین و ورسگ بین و بین. یانێ هەم وەضع ئقتصادیان سەعب بی. یانێ وە داخەوە، یانێ بشیمن خوەشی، یانێ ئێ کوردە خوەشی نیەزام کەی بوینێگ، یا خوەشیەگ ئیمە توایمنێ، یانێ توایمن فەلاحیش ئەڕا خوەی یانێ هەم ماڵ داشت و سیارە داشت و ئموری خاس بوو. و توایمنیش لە شارەگانمان هن بکریە، معامل بکریە. یانێ سێ شارێ لە مەتەلەن مەنەلی. مەنەلی شارێ زراعیگە. زراعە درن، ئاو درن، گشت چشتی درن. وەلەو ئیسە ئاویان هنیان بریایان، چی ئەو زەمانە نییە، یانێ وەجە 60 ساڵ یا زیاتر، ئەوسا ئاویان فرە بی، ئەگەر خانەقین بی، ئەوسا ئەڵوەن، یانێ ئایمەتی خنکیا. ئیسە تەماشاکە گشتێنەوە بیە، یا زرباتێسە ئاویان کەمەو بیە. یانێ شارەگانمان وە داخەوە گشتێ ئیتما محاربەیان کریاگە، خاصە لە ناحیە ئاو، لە ناحیە زراعە، لە ناحیە چشت. فە ئیسا ئێمە مەفروضە، یانێ معمل بکریە، معمل شیر، عەلەلئەقەل شیر و پەنیر و ئی چشتێلە بکریە. هن زراعە دیریمن، مە تەماتە، یانێ تێرنە لە شارەگان فروشنێ. معملی بکریە کن تا معجون بکریە. ئەڕای بەسە چن معجون لەو پەڕ دنیا تێرن. و ئێمە خۆمان شارانمان گشت حاصلی هاتێ و گشتی توێنێ استفادە لێ بکریە. ئەیە وەضع ئقتصادی هنانە. یە مەوضوعی تریش هەسە، بڕێک مەتەلەن باس کەن، باس شارەگان مەتەلەن شێ بەدرە. بەدرە، یانێ فە ڕاس نیەزانم بەدرە ها کو، بەدرە ئیسە، یانێ وەضع هەنێ، یانێ ئیداری ها دەس، ها کەفتەسە، یانێ ها ضمن، ها وڵاتە ئەو شار کوتە. تا ئێرە ئینشاڵڵا چیم ڕا یەک ناوبڕێک و وچانی خۆیم و تێیمە ڕا خزمەتدان دوا کەمی تر. تەماشاکەران عەزیز، خوەشحاڵم جارێ تر هاتیمنەو دویای ئەو ناوبڕە تا ئدامە بێم وە باسەگانمان وە باوەت شارەیلە کوردنشینمان لەی دیم زاگرۆس کە جەمعان، یانێ ملەت ئیمە هالەتێ کە گشتیان یەک زوانن و یەک هنن، یەک ڕەگەزن. شار بەدرە شارێگە فرە استراتیجیە، مهمە. یانێ بعضێ هن باس کەن، یانێ وشن هەزاران ساڵە ئێ شارە بیەسێ. و شارێگە، یانێ مهم بیە ڕا خاتر ڕێ حجازەو. ئەگەر لە ئێرانەو باتان، یا لە عێراقەو، لە ئێران بچیان ڕا هن، ڕا حجاز، وێرەو چگن. وە ڕێ بەدرەو هاتنە ناو عێراق و وە ڕێ عێراقەو وێرەو چنە ڕا حجاز، ئەڕا حەج بکەن و هن بکەن. شار قەدیمیگە و بێت داریا ناوی بیە وەخت خوێ. و هنیش هەسە فرە، یانێ قسەیلێک هەسە وە باوەت بەدرا، ئیشی ناوەگەی لە هن هات، یانێ ڕێ بەدێگە، یانێ چەفتە، ڕێگەی زەحمەتە، ڕا بوودی ئەم کە ناوی نانە بەدرا. و خوێ فعلەن، یانێ من تا ساڵ 73 و 72 لە کوت بیم، وەختێ ئاوێک هەسە، هن درن، بحەێرەێک درن، ناوێ شوێچە ناوێ. ئەگەر لافاو باتاگە بانێ ڕێگە بڕیا. یانێ ڕێگە بێن کوت و بێن بەدرە بڕیا. دی خەڵات تا چەنێ تا وەختێ ڕێگە وازەو بی. یانێ خوێ کەمێ زەحمەتە هاتن و چگنەگەیشی. و نەفس وەختیش، یانێ ئەقەرە باتای لە بەغدا بچیدە ڕا کوت، لە کوت بچیدە ڕا بەدرە. یانێ نەفس مەسافە بی تەقریبەن. تا دویاخر ڕێی تر کردن لە مەنتەقەی دوبونی و چووە ڕە. فە بێت داریا یا بی، و بڕیش هەسە ئەساتیری، یانێ قسە داستانە و کوردیش نەپێ، یانێ هەسە وە باوەت ئێ شارە، وشێ ڕا ئەوەیشە ناو نانە بەدرا، لەنە وشێ ئەو چیلگە گە ڕا حەزرەت ئیبراهیم عەلەیهی سەلام جەمەو کریا تا بسوزننێ، ئیشی لەێ شارە جەمێو کردن و هاوردنێ. دی عەجەبەن داستانە ڕاسە، درووە، یعنی ئینسان نیەزانی من، یعنی تاریخە گشت چشتی هالەتی و گشت چشتی ویشن. فە ئەی شاریشە ئیسا، یعنی بیە شار مهمیگە، و مردم ئیسا فرە لەورە وە بەدرەو چنە ڕا ئێران، ڕا مەهران، ڕا هن گمرک هاتێ ناتێ. یەکێ لە شارەگانە و هەم شار زراعیگ بیە و هن بیە، ئیسا کەمە کەمەشی ماڵەتی بنا کری. یعنی مە شارەگانمان لە ناو بردن یەکجارەکی. یعنی وەختی تماشا کە، یعنی منطقە مرد. خاصەن دوای وەختی حربەگە بین عێراق و ئێران بی. یعنی وەختی حربەگە بی، وە دی خو مردم خوان سەر هەڵگرتن و واین چگنە ڕێو. لەن ئیمە هەر وەختی حرب بیاتە، هەر لە زەمان عوسمانیەل، ئەگەر حرب بیاتە بێن عوسمانیەل و بێن شانشایەل، ئیمە هەر کوردەگە توی شەڕ هات، لەنا کەفتیمسە ناوڕاس. یعنی حتی هن ئەحمەد خانی، خودا ڕەحمەتی بکە، ئویشێ ئەڤ ڕۆم و عەجەم هەندێک و بکەن خروج و تحریک، کرمانج دەبن ج خون ملطخ. مەقسەد کرمانج و ڕوم، یعنی مەقسەد ئێرانە و دەولە عوسمانی. وشی کرمانجەگە لێ ناوڕاسە، کرمانج یانێ کوردە، یانە خوینالی بوون. فعلەن ئیمە خوینالی بیمن، شارەگانمان گشتی داغان دریا، وەختی قەسف بی، ئەوان دان لە یان، یان دان لە وان، وان خوەی کی لە ناوڕاس بی، گشتی شارە کوردەیلەگە بی. یعنی هەر لە کوردستانەو خوار، کوردستانەو تا ڕێ بەسرە، تا نزیک بەسرە، ئیمە شارەگان گشتی تقریباً کورد بی. یعنی شارانمان گشتی خراو بی، چەنێ لە مردممان شەهید بین، یا وسیان، یا دەجی بین، یا هن بین، قنبلە دالیان کوشتیان. من غیر ئەوەیشە، چەنێ خۆمان یعنی لە جیش بین، یا لە شرطە بین، یا بین، شەهید بین لە حربەگە. فە یعنی یانۆ ڕوم و عەجەم، ئەگەر هەر وەختی تویش مەشەن بەیاتن، شەڕ بەرافە بێنیان بەیاتە، ئیمە لە ناوڕاستە خواردیمنێ. و فعلاً تاگەر حرب ئێران خلاص بی، ئیمە هەلێ ناوڕاست. یعنی خۆدان زانین، یعنی مردم گشتی زانن، ئەنەو ئەهڵ خانەقین و منەلی و، خۆ منەلی ئەسڵەن باریان کردن، لە قەضا کردنیانە ناحیەیەک. یعنی مە، خۆی زانی، ئیمە نظام ئیداری ئاوایە بوگە ناحیە، ناحیە گەر فرە گەورا بی بوگە قەضا، قەضا گەر گەورا بی، ئەگەر قەرار دریا بوگە محافظە. وەلو ئیمە محافظاتمان ئیسە جارێ 19 محافظەسە. بەس یعنی منەلی قەضایەک بی و هن بی، هاوردنە، کردنە، هاوردنە بەلەدروز، هن کردنە، منەلی بیە ناحیە. یعنی گشتی محاربەسە. یعنی ئیمە حرب شۆفینیە. یعنی یەتوان کوردەگە وجود داشتوو، یا کوردەگە هن بوو، یعنی دەسەڵاتدار بوو، هن بوو. ئیمە تا وەختێک نظامەگە لە ناو چگ، یعنی رژیم لە ناو چگ، ئەی شارەیلمانە دی یەکجاتر هاتنەو، بەس یان هاتنەو شارانمان شەکەتن. یعنی سەراحە خۆی گشتی زانین. فە یعنی مە، شار من، یعنی شار منەلی، یەکیش برامان عەدنان و جەن هاتن، پێشمەرگە هاتن تەحریری کردن. و لە خانەقینیش هەم خوان هاتن بی، شارەگە گشتی. و شو شاران عێراق گشتی سقوط بی، گشتی وە دەس مردمەو بی، وە دەس، چاو جیش بی، و پێشمەرگە بی، مردم بی. فە دی ئەو رژیمە لە ناو چگ، ئەو رژیمە لە ناو چگ. لەکن تا ئیسە مەشاکل فرە هەسە، جارێ مەنگە، یعنی وڵاتەگە جارێ، یعنی ئەو هنە نەوێ، ئەو شکلیشە تەتەور نەکردگە. یا مە برادەرێ داشتم، باس ئەڕام کرد، وتن کردیمە تەخطیط ئەڕا منطقەی خانەقین، تەخطیط تازە کریاگە. ئێ تەخطیط تازە یعنی فرە مهمە. یعنی هەر لە جەلەولاس تا خانەقین. لازمە خانەقین مەتارەتی بکریە. خانەقین محەتەی قەتارەتی بکریەک، محەتەی تازە. خانەقین لازمە سەد و سەدە، بە سەدەگە کریا. ئەمڕە خودا بیژێ. لازمە جامعەتی بکریە. لازمە شائن ڕێبان دەور خانەقین، ڕێ حەولی بکریەک. یعنی فرە مەشاریعەیل مهمێگە. و داخەوە هیچ لێ نەکریان. نە مەتار و نە، ئیمە یعنی وەختی قەتار لە خانەقین بیە، لە ساڵ، لە ئاخرین ساڵەیل 1800، ئەو وەختەیلە ئیمە تقریباً لە سەرەتای 1900 ئیمە لە خانەقین قەتار بیە. یعنی محەتات بیە، مردم ڕا خانەقین چن، وە قەتار چن. لەوریشەو لە جەلەولا و لە جەلەولا ڕا کەرکووک، یا لە جەلەولا ڕا خانەقین. خوێ وەختێ لە بەغداو دەرچگن تا جەلەولا، لە جەلەولا بەش بی، مەکینەێک هات قەتارە، بەشێگە لی بردە ڕا خانەقین، بەشێگە لی بردە ڕا کەرکووک. یعنی قەتار بی و مەحەتە بی و مەردم هاتن و چگن و یعنی اعتیادی بی. ئیمە لە یەک مەحەتەگان وتن یا بابا یەکە هنە مەحەتە کوانە بیە دی، خاس یەک تازەیەو بکەن و ڕێبان خاسەو بکەن، یان هاتن سکان گشتی لاوردن، گشتی شێوانن، نە مەحەتە مەن، نە سکە مەن و نە هیچ مەن. و ئیسا یعنی وتە تەخطیطە فرە مهمە، یعنی کریاگە، مستفید دەکریاگە. و چشتی و حتی وتیش وەرکردە، یعنی ئەنەو زەو خانەقین هەر لە عالیاوە تا جەلەولا ئویشی لێ زەوێ، لێ شکل زەوێ لە عالم نییە. ئقرە نەختە و پڕبەرەکەتە. فە یا یعنی ئیمە وەداخەوە یعنی ئیسە گشتی ئاو نێرێ، هن نێرێ، یعنی استغلال نەکریاگە. فهي بالضبط یعنی سیما شارێک چوو جەلەولا. شار جەلەولاش هەم شار کوردە. فرە کوردە و هنا بە چەسە، یعنی لەتی بینە. ئیمە مەجموعەی شار دیریمن هەر لە تەلعفەرەو، لە جنوب موسڵەو تاگەر حدود ئیران، یا سلطان مراد الرابع، چوارم، سلطان مراد چوارم چە کرد؟ کردیانە مستعمرات عسکری. یعنی شارەتی بنایە کرد تاگەر گشتی وە هن خوێ. یعنی ئەوە هالەتی ئەی شارە تازە کریا گشتی عسکرن. خوان و خێزانیان و هنیان گشتێ تی مەنن تاگەر دی بینە شارەیل گەورا. ئیسە تەماشای مەتەن ئێ شارەیلە ترکمان هاتێ، مەتەن بشیمن. یانێشەم فرەس لە سلطان مرادەو تا ئیسە، خۆ دویەکە و پێرەکە نێوە. یعنی کفریە، قەرەتەپەسە، جەلەولاس، جەلەولا تا ئەوسا قەرەغان ناوێ بی. قەرە خان، دیاخر ئەنێ کردن بیە قەرەغان. یا گشتی خانەقینە ترکمان ها لەتی، لەتی بیە، بنەلیە ترکمان لەتی بیە. فە ئەی شارەیلە خەتیگە یا ساو کردیانە یا هەم دفاع لە بانێ کەن، یعنی ئەم یعنی وەخت یعنی عسکەرە ها لەتی ئەی شارە گشتی عسکەر کردێسێ، فە هەم دفاع لە بانێ کەن، هەم لە تێ زندگی کەن و هەم لە تێ مەنن، فعلا گشتی بیە شار و گشتی بیە وڵات. فە ئێ جەلەولا یعنی ئەمە معرەکەیگیش لەتی بی، ڕەوە ناو نان جەلەولا لە قرە لەش تێ کەفت، وشی بە داخەش وشی لەشان گشتێ هن کوردەگان بی لە معرەکە وەل ساسانیەیل بی و نێر بی، کوردەگە هەم لێ ناوە تویش هات و خەسارە دریا. فە خانەقینیش ویشن خانەقین ناوەگەی لە خانقیر یا خانقین، یا خانەقین، یەکی وتێ یەکی لەتی بیە خانی گەورای داشتە نەقین ناوی بیە، ناو نا خان نەقین، یا خوێ نەقی بیە بیەسە خانەقین یا خانقیر، یانە وەخت ئەو شارە نەفت ها لەتی و ها لەتی بیە خان قیر یان نەفتم بنتە. بەرویشە تەبعەن ویشنیش یەک سجنێک لە سجنەگان کسرا لە خانەقین بیە، لەو وڵاتە بیە. فە شارەیلمانە گشتی یعنی مە تاریخین و گشتی و شارە ئەدی یعنی وەل ئەوەیشە دیاخر وەختی نەفت هاتە عەمەڵ و شەریکات هاتن نەفت دەرکردن. حەقیقە یعنی وڵاتەیلمان گشتی ئەنەو بی، یعنی شکلی تر بی سەراحە، یعنی شار خانەقین یا شار نەفتشا لە ئێران بشیمن یا شار کرماشان یا هەن، یانە گشتی شارەیلە دی ئەنە ئوموریان خاسەو بی، نەفتەگە بی. ئیمە لە خانەقین ئەوەڵ مەسفەیەک لە عێراق کریا مەسفەی وەند بی لە خانەقین. ئێ مەسفە یەکم مەسفە بی لە عێراق، نەفتیش دا عێراق گشتی، یعنی هەر لە شمال عێراق تا بەسرا گشتی. دواخر مەسفە مفتیە کردن لە بەسرا، وەنە ئێ مەسفە لە گشتی هەم نەفت و منتوجات شتێن نەفتە گشتی لە خانەقینەوە هاتە ڕا شارەگان. وەل وەیشە ئێ نەفتە حەقیقە لە شارێک چوو خانەقین، ئیمە یعنی زیاتر اهتمام دەیم شارەیل حدودی خۆمان، زیاتر یعنی شارستانی گەورە خستە ناو شارەگە. یعنی ئیمە مەسەلەن گەوراگان ئیمە زانیمن و لە ئیمە گەوراتریش یعنی خان باس مەسفە کەن و باس خانەقین کەن، ئیمە یان وەرجە ئیمە و ئیمەیش عەمرێک بردیم لەسەر، وەلو من مناڵ بیمە لە خانەقین دەرچیمە، فە مەسفە مە ها فکرم، هەر ناو مەسفەگە لە دۆرگردی شارێک بی، یعنی چەند سەد ماڵ ەتی بی، گشتێ ماڵەیل خاص. یانە کارکەرەیل لە شەریکە کار کردن، شەریکە ماڵ ئەڕایان کرد لە نزیکیان دا پیان، لە تی بوین و گشتی لەو مەنتەقە. ئەوەڵ ما خانەیلە، ماڵەگان گشتی سی چوار شکل بوین، یعنی یەک شکل نەوین. یعنی یەکی بی دو غرفە لە تی بی، دو حجرە لە تی بی، یەکی بی سی حجرە تی بی، یەکی بی هن مەسەلەن هن موظفین بی، وانە سی چوار حجرە و حدیقە و هن داشت. یعنی بەس وەل یەیش ماڵەگان گشتی ماڵ نظامی بی، پرچ پاک بین، یعنی ماڵ بنایە حدیث و ئاو کهربا، ئاو کهربا داشتیمن، مەسەلەن لە تاوسان یەخ دانە پیمان، لە نەفت دانە پیمان وە بەڵاش. یانە گشتی ئەی چشتەیلە بی لە خانەقین ئەو زەمانە لە مەسفە. وەل وەیشە لە مەسفەیە خوەیش هەنیگە تی بی، خەسەخانەی گەوراگە تی بی و دکتۆرەیل خاس خاس ئەڕای هاوردن. یەک لە دکتۆران مەشهورە، ئیمە هە لە مناڵی ناوی ئژنەفتیمن، ناوی دکتۆر شڵنگ بی. ئەی دکتۆر شڵنگە، یعنی راسی باسی کەن، یعنی گەوراگانمان باسی کەن، وشن یعنی فرە ئنسان هەنی بی، دکتۆر بفام بیە و ئنسانیش بیە و حتی ئاوایلەگەیش هاتن لە ئەورە هەن کردن، یعنی چ هاتنە خەسەخانەگەی ئەو منتەقە. وتم مەدرسە لە تی بی، کانتینە تی بی، یعنی کانتینەک، یەک چوی ئیسە ویشنە پێ ئەسواق، یەک ئەسواقێ تی بی، گشت چشتێ تی بی. دوێمەن لە مەسفە ڕا ناو شار سیارە تەخسیس کردن روژانە، شوەکیان سیارە هات، مناڵەگانیان بردە ڕا مەدرسە، یا گەر چینە ڕا بازار یا چشتی. تا ئەی موقع ئینشاءالله وەلدان، ئومیدوارم جارێ تر یەکەو وەلدان بگریم تا ئیدامە بێیمنە باسەیلمان، کەمێ نەخت داخ دڵمان دەربکەیمن و کەمیگیش ئەڕای جەوانەیل تازەمانە تا بزانن شارەیلمان و ئایمەیلمان و ئەی وەضعە چوی بویە. ئیسە ئیوە و خودای گەورە، ئینشاءالله بنیشنە خێر و وە خێر و خوەشی یەکەو بگریمن. خودا وەلدان.